Oh, torok lite tegi. Toe keta manga woleng, one tegi ba, tegi bolek loke baca tara itu. Porong uwa haeng wulang itu kole kami one ntaung ho'o len. Ntaung ata werun ho'o len. Langkas haeng ntala. Porong neka moras itu sa tudak da one torok tae. Porong one gejur agu gempur dami ke one ntaung ho'o. Neka koe moras ata poli apa? Ita. Poli mangad. Neka koe moras ata poli mangad. Ita koe kole sekali ata toe apa na, ata toe mangad. Tegi kole lami, umpama one paroki. Amit pisa stasi. Porong bolek loke kami. Baca tara one amit pisa pau, pisa stasi. Porong dani mai koe kali kami one ntaung weru ho'o len. Becur itu benta. Hitu ya. Dani mai becur benta. One ntaung weru ho'o len. Ca kole ia, cala ma aku kole ia, lut te bae gu pecing dite aya, reho ite, re kuta apa ngasang, nite-nite ngata apa, manga woleng ko itu ni gitu. Iyo. Sekarang ko na ca ti kira aya, torok tae ho te hanang one nikah kanan. Iyo. Maka kole sio ite agama India Katoliko, Natal yo, Paskah. Cala maka kole mungkin nganceng kole ya, reweng ni, kira-kira apa? Misalnya kalau di dalam tombo intin kali ya, apa kata kuncinya? Kata, apa, kata-kata ya, atau harus pakai, misalnya du Natal misalnya. Iyo. Kemudian, mungkin hio kir, mungkin cama kir bao reweng ba, hanya iyo. Mengenai Natal ga apa kena kata-kata go'et data paseng ba? Oh. Kita podo persembahan itu, oh, buat gejur gitu, gitu. Iyo. Eme pecing dakun, iyo, mendi cat ngasang antara persembahan dan Natal. Natal. Iyo. Ai Natal ho'o, lelo ne mai misa Natal hitu, lelo mai posisi lonton. Nggo'o posisi lonton one misa ho'o. Eme ne gereja, gereja ya paroki. Berarti caro taung de jadin, sangged taung stasi. Oh, gitu. Eme ca stasi kali. Ai berarti toe nganceng caro cacas dia kelompok. Berarti ba ngasang beo de jadin. Pisa beo ya bonen stasi ho'o. Nggitu. Bo torok lite tegi. Toe keta manga woleng, one tegi ba, tegi bolek loke baca tara itu. Porong uwa haeng wulang itu kole kami one ntaung ho'o len. Ntaung ata werun ho'o len. Langkas haeng ntala. Porong neka moras itu sa tudak da one torok tae. Porong one gejur agu gempur dami ke one ntaung ho'o. Neka koe moras ata poli apa? Ita. Poli mangad. Neka koe moras ata poli mangad. Ita koe kole sekali ata toe apa na, ata toe mangad. Tegi kole lami, umpama one paroki. Amit pisa stasi. Porong bolek loke kami. Baca tara one amit pisa pau, pisa stasi. Porong dani mai koe kali kami one ntaung weru ho'o len. Becur itu benta. Hitu ya. Dani mai becur benta. One ntaung weru ho'o len. Jadi latang te apa ngasang bolek loke baca tara. Jadi ya, dani mai becur benta ho'o lite, toe de hanang nggo'o i, becur bara toe. One jiri di'a anak, termasuk becur de situ. Dani mai hitu, one gejur dite mai hasil, termasuk becur kole situ. Ai bahasa becur ho'o toe versi becur de bara. Toe, eme becur de bara lite tete, eta keta ulu hang ketete cepiring becur de bara ho'o. Tapi becur yang dimaksud lite, jadi don versina. Katakan ting sehat, bagian dari becur. Bolek loke baca tara. Habis hitu lite ga. Jadi ya becur hitu. Usaha one sekolah anak dite, jiri di'as anak. Termasuk becur hitu, termasuk bolek loke hitu. Toe nggo, bolek loke ho ga, ita keta loke ho nggo ga nggelok. Toe. Ting sehat. Oh, sama dengan nggo, apa ngasang becur caing, apa, caing dani, becur benta itu. Becur benta, dani mai. Ah, sama hio nggo itu nggo ga, cai apa ata ndai, dumpu apa ata nuk, agu manga apa ata nanang. Ata te nanang, hitu. Setelah itu, hitu, termasuk situ. Apa te nanang, gelang mangan, apa te ndai, gelang caid, apa te nuk, gelang dumpu. Cara mungkin nggitu. Jadi sehingga dipoleskan situ lite ga, pakai ca bahasa, dani mai, becur benta. Toe, gitu, sehingga jadi ngga apa te nuk, dumpu. Apa te nuk, apa ata nanang, pasti mangan. Ai dani mai becur benta, dipoleskan jadi satu. Dani mai becur benta ho, termasuk situ dia jadi kengkel taung. Gitu. Hitu ata pecidak kua ngasanga. Itu kin bao apa ngasang? Mereka kata ya lagi situ ya. Iyo. Ba tegi situ, tegi latang te dani mai agu becur benta. Becur benta. Mereka kata situ lite. Eme misa Natal, misa syukuran, poli hitu lite ga misa nikahan. Sisipkan situ, harus manga situ. Harus manga situ. Tegi situ, tegi situ. Dani mai becur benta. Ai dani mai becur benta ho'o lite toe nggo becur bara tung. Ame apa bolek loke baca tara. Kraeng Primus ya, hitu kin bao dularin sana redak lut Natal hiup. Iyo. Kalau tidak kan ada kata-kata Gus, lut aya, loas nuk tenang tedeng caida. Loas ne oka bo anak de Mori apa ga Mori momang bo ga, co. Iyo. Mungkin mangas go'et. Jadi, hitu kira bagian tegi situ ya. Iyo, bagian tegi situ. Iya. Aya paling itu lite aku, lite. Kata pengantar. Jadi, kata pengantar, porong one loas de Ende Maria. Loas kos kole momang. Kamping ami anak itu kudut ami cama-cama momang itu cama manusia, hae ata. Porong tawa kami lima gantang, reges lima leke, bagian dari loas de situ. Eme ndu'u sone meseng tete tawa leso ho'o, berarti bagian dari loas. Porong gitu. Le cain Mori Yesus, le cain Mori Sengaji itu ga landing ita le Mori apa, benta le Mori Dewa dite ga ya, le cain Mori Sengaji itu one kandang japi itu ga. Porong tawa hae ata kami ga. Porong imus hae ata. Hitu inga sanggo'o lite ga, bagian dari loas situ. Dani mai becur benta hitu, porong one loas diha. Ita koes lami ata toe di apa da, ata toe di manga. Nggitu. Neka moras ata poli ita. Gitu. Haengs te kawe ga. Gitu, haengs te kawe lite dumpus te nuk. Gitu. Mangas apa te nanang. Iyo. Nggitu. Paeng lime pande pe lite te ite. Jadi pecing murah, pecing lime apa itu? Pening. Cala nganceng pa teles te pa tudak. Itu one apa? Jadi teles ya. Ho lite ga ite ga, teles ko toe teles. Ai bagian dari lomes diha tudak. Eme toe lomes iha ini tin. Ai memang lomes iha teles. Nganceng kole, teles. Nganceng kole level ya. Nganceng kole level ya teles. Eme tergantung lomes. Tergantung lomes diha tudak. Agu bokong, bokong agu itu. Iyo. Ata puli rojo liha. Itu ata ya pecah. Natal begitu di. Iyo, Natal. Mako ca ga Paskah, Paskah hop ga ya, apa ngasangn, mata Mori apa, Mori Yesus. Iyo. Tentu bo tegi ya, cama ke tegi. Tapi cala ma khusus kole. Tapi intir, Pak, apa intir ya? Kita aya Paskah ho'o lite. Pisa jenis bonen misa Paskah ho. Manga boa. Manga boa, manga musik. Nggitu pi. Tae diseta gereja ga jadi kebangkitan manga. Sehingga Kamis Putih. Iya, itu. Cala ma aku situ, cala ma poleng gue. Jadi ya ata pecidak apa gitu. Iya, iya. Jadi ya eme ya tudak duhu matan Mori apa, Mori Yesus. Mori umpama. Dulu leso apa? Leso matan. Iya, leso Jumat. Mori, porong one mata dite, porong candang koe saki nai nawa dami. Porong ali lako dite, porong bambo taung sangged karot one mose dami. Ai karot ho'o ite, siot hanang jogot kaeng golo, nggolot ite. Porong ba lite taung situ. Hitus keng dami, hitus kinda dami. Porong ami musi mai ke kali, bolek loke kali kami baca tara itu. Porong tawa hae ata. Porong sangged jogot ne tenggolo itu, porong ho'os lami podot. Ba lite koe situ. Buak cama guites. Hitu sebenarnya. Inti one dua go'et du. Leso mata. Jumat Agung. Jumat Agung gitu. Gitu. Mako le ca sebelum hitu kan hal leso Kamis apa. Ya, leso Kamis kan leso hang cama-cama segitu. Yo. Karena one, apa namanya, kabar Injil kan gitu tuh, one tombo ada Injil bahwa leso Kamis kan ca meja sekali apa. Ca meja sa hang cama, itu hang turung cemol di situ. Apa keta intinya one hang cama itu di situ? Aku eme tu bebas, bebas apa? Bebas apa? Iyo. Mori Yesus apa? Iyo. Cok keta kira go'en itu. Go'en gitu. Kalau tunti ko tatir. Iyo. Mori, aya one leso ho'o ite, hang camat. Porong ami anak re kole, neka manga biki agu behas ne ho nia kengkel dite. Nggitu kole ami anak. One leso ho'o kole ite. Waca wa'i. Waca ngasang wa'i. Mori, porong waca koe saki dami apa, dami anak gitu. Porong apat mangan ya saki one nai gitu kami, porong wawas koe situ. Neka cewa itu rantang manga itu ngasang. Porong godo'ong kaeng golo itu. Rantang manga itu watang pangga one ya kaeng tana kami. Porong one saki nai dami, ite. Itet Mori keta itu. Waci ata taung waci sih. Sa, kurut apa? Waci. Waci taung saki itu lite ga, porong kudut wancing nggaring kami anak. We'ang gerak. Porong saki nai dami, ite Mori, itet Mori itu keta ngasang nitu. Ata ya kudut nipu agu bae ngasang saki nai dami. Porong amit ngasang anak itu kali ga, tawa gantang ke kali kami mose one tana, reges lima leke, gitu. Hitu gitu, saudara, ata apa ya, Kamis dua Putih. Begitu ya, iyo. Kamis Putih. Kemudian, iyo. Cak aku yang terakhir itu di kebangkitan itu. Iyo. Pada saat lesoa Minggu kusuk teh. Iyo. Itu malam Paskah. Cala ma aku di dion kole hitu. Ya, top ya, mai ga. Apa bengkes ngaji ya, tegi latang te Mori agu Ngaran, Pak. Lut to'o Mori Yesus, kami. Eme hitu lite ite ga, aya tae diseta, salah bahasa pada diseta to'o rajin pesa itu nai apa, kebangkitan, nai iyo. Molor, salah. Itu. Jadi ya, Mori, porong one to'o dite. Iyo. Porong to'o koles mose molor gami kaeng golo. Porong one mai to'o dite kole leso ho'o, to'o koe koles dami ngasang apa po'ong. Kurut ami itu dani mai becur benta. Ali to'o dite, to'o koles dami ngasang po'ong itu, nggitus lawang gejur. Agu apa, agu getut dami itu one paeng. Jadi ya, hitu sa go'et done apa. Dua lesoa. Lesoa kebangkitan, nah, tadi sega. Artinya kita sesuaikan dengan itu, iya, dengan lesoa situasi apa gitu. Lesoa apa ya. Wah, bisa. Tegi cobaan ada, cama taung. Cama taung, tapi tetap ya tegi boleh harus baca tara. Iya. Tapi paling kali ga wujud itu ali to'o dite, porong to'o koles mose molor itu lonto golo itu. Gitu. Itu ata ya pecing daku. Luar biasa. Terima kasih, pali di, Kraeng Primus. Jadi ya, iya, di'a keta bo lite tombor lite. Iyo. Lut inti-inti yang terem laju, poin-poin lut torok persembahan. Iyo. One cekeng nikah, podo, iyo, anak somong ko bolo merang de maromo ne, nggitu kole ya, dua Natal Paskah, agu pisa de boa leso one Paskah itu, kole taung de totor boa, iyo, apa kira-kira inti go'etnya. Iyo. Hitu keta ya perlu bae ke pecing lah hitu. Iyo. Berita olo-olo, tombo-tombo olo-olo pecing taungs lebih bae taungs le ase kae agu mopo la balo ne temu tana ya, jadi ya, latang pate ho'o te untuk torok tae. Terima kasih banyak. Bali di. Iyo. Terima kasih banyak. Jadi ya.